Bawi Khrih ah duhdawtmi u le nau pawl, Bawipa Pathian in thluasuah lo pe hram seh. RVA Falam Service. Tuisun ni tiang nunnak damnak in petu Bawipa Pathian hnenah lungawi thu simin a hmin thianghlim thangṭhat tlang uh si. July ni 15 sun i siar dingmi thuthangṭha cu Matthai bung 11 cang 25 in 27 tiang a si. 25nak ka run siar ding. Culai ahcun Jesuh in, "Maw ka Pa, lei le van i Bawi, mifim le mithiam hnen ihsin na rak thuh ringringmi kha atu ah zianghman a thiam lomi hnen i na langter ruangah ka lo lawm a si." Tuisun i kan ruahtlang dingmi kan thului ka hrilmi cu mifim mithiam hnen i thuhmi timi a si. Thuhmi ti cu thuthup a si i a theitu lawng i theih, a hmutu lawng i hmuh kha rak si. Jesuh Khrih san kan zoh ding. Jesuh Khrih hi Pathian minung ah a cang i kan minung sinak la in Pathian ah 100, minung ah 100, mithmuh ton thei in kanmah vek rori in leilung par ah a rung tlang leng tikah cumi cu leitlun ruahthiamnak le fimthiamnak i hmuh theih a rak si lo. A zumtu le a cohlangtu, a letkhantu lawng i hmuh theih a si. Curuangah Jesuh san hrimhrim ah Baibal ca thiamthiam, ca thiang kan ti ding i maw? Baibal an rak ti hrih lo. Ca thiang thiamthiam an um. Farisi an um, Sadusi an um, puithiam kan timi biaknak lam le daan thiam hruaitu tampi kha mifim mithiam an rak si. Ram uktu pawl khal le siangpahrang pipi khal an um, mifim mithiam an rak si. Zapi hmuah leitlun tahfung in cun mifim le mithiam an si. Cu pawl cun Jesuh Khrih kha Pathian a sinak lam an hmuban lo i, leitlun a sinak lawng Nazareth khuami Jesuh minung lak i minung pakhat menmen i an hmuh ringring ruangah khai Jesuh san lai i mifim mithiam pawl le bawi upa pawl hnen i si thuh a si reromi thuthup cu Jesuh Khrih Pathian Fapa, rundamtu Messiah a sinak thu kha si. Cucu mifim mithiam hnenah thuh a si nain dungthluntu pawl kan zoh a si le kiangkap pawl i ziangin siar lem lomi, an upat lem lomi mizaran ngakaitu pawl le mi menmen an rak si ko. Cu pawl cun Jesuh Khrih hi Messiah na si e, Pathian Fapa na si e, rundamtu na si e ti kha nikhat hnu nikhat an zum deuhdeuh, a dung an thlun, a mai hrang i nunnak pek le tikcu caan pek hi an duh sinsin. Jesuh Khrih ah an hmun hnget aw sinsin. Cucun Jesuh Khrih in khai thuthup kha mi menmen hnenah phuan a si e, langter a si e, a rak timi a si. Curuangah Jesuh Khrih i mifim mithiam hnen i thuhmi cu mizaran le mi menmen hnenah langter a si a timi cu a mai san lai ah khan a famkim. A pahnihnak, kan leilung tlun pumpi hi tui kan mai san rori ah kan zoh sal ding. Jesuh Khrih i ṭongmi a famkim thotho. Kan tikcu caan kan zoh si le leilungpi kan har sinsin, kan khua le kan ram kan har sinsin. Mifim mithiam kan tam deuhdeuh, kan ram a ṭhangso deuhdeuh, leilung tlun pumpi a ṭhangso deuhdeuh kan ti nain ziang ruangah kan buai sinsin? Tulai santla cun computer e kan ti, internet e kan ti, vanzam e, satellite e kan ti, telephone a phunphun thawn leilung tlun dinhmun hi a sang vivo, fimnak, thiamnak a karh a sang vivo. Sihmanhsehlaw Jesuh Khrih theihnak le Jesuh Khrih zumnak lamah cuih mifim mithiam pawl hin an ṭhangso thei maw? Leitlun fimthiamnak le lennak, sunlawinak le nomnak a san deuhdeuh tikah Jesuh Khrih hi a thei fiangtu le a zum fiangtu minung a mal deuhdeuh. Cu lo khal si le, mi menmen le mi zaran cun kan zum rero, kan pom rero ko nain leilung tlun fimthiamnak le leilung tlun ih thil ti theinak, ṭuan theinak hin Jesuh Khrih theih sinsinnak ah an hmang lo. Jesuh Khrih le Pathian hi theihhngilhnak lamah an hmang sawn ih, ka tuah thei, ka ṭuan thei, ka si thei, mah ih fimthiamnak le mah ih thil ti theinak, mah ih sunlawinak kha cawisan sanpi ah kan thleng thlang. Curuangah kan kiangkap le kan ram kan sidan kan zoh tik khalah mifim mithiam pawl in Jesuh Khrih an thei lo ih, a zum duhtu, a cohlang duhtu, Jesuh Khrih hnenih nunnak siang zet ih, tikcu caan siang zet ih, thiammi thil ti theinak siang zet ih a aptu, a hlantu pawl lawngin Pathian ih uknak, vancung uknak, Jesuh Khrih ih rundamnak cu kan thei, fiang zetin kan pom thei. Curuangah Jesuh Khrih ih a simmi mifim mithiam hnenih thuhmi kha mi menmen hnenah phuan a si e timi hi kan san khalah kim thotho. A pathumnak, Khrihfa lakah kan zoh ding. Khrihfa kan timi cu Jesuh Khrih hi rundamtu Bawipa a si ti ih a cohlangtu, a zumtu hmuahhmuah leilung tlunah Khrihfa kan ti ih, kohhran ih kan zoh si le kohhran tampi, mipum khale tampi kan rak si. Cumi lakah Baibal ca thiamthiam tampi leilung tlunah Baibal lam, Pathian thu lam ih doctor ngahmi le MA degree sangsang, buaih sangsang ngahmi tampi biaknak lamah an um, kan um. Cumi lakah thuhmi a um lai. Cuih thuhmi te cu tuih mi menmen le mi santlai lo hnenah Bawipa Pathian in a langter rero. Curuangah Baibal ca thiamthiam hi thuthup theihnak a rak si lo. A Baibal ca ih degree sangsang theih men kha si. Bawipa Pathian in thuhmi a nei rero. Cumi te theifiang tuk kan si ding hi Bawipa Jesuh in in duhsak tuk. Curuangah biaknak lam le Baibal lam le thlarau lam ih mifim mithiam hnenih thuhmi thuthup te theitu kan si le zumtu kan si ding hi tuisun ah a thupi tuk. Cucu ziang si ti le, Bawipa Jesuh in amah ih ruangpum a taksa sakrament thianghlim ah in pek. Cuih a ruangpumpi a taksa in pekmi thianghlim sakramentu kan timi Bawipa ih thisa ah zumnak kan nei, kan ruahsannak kan ret, kan duhdawtnak kan pek. Jesuh Khrih ih ruangpum in pekmi thianghlim sakramentu sungah zumnak le duhdawtnak le ruahsannak kan nei, kan nunnak kan siang, kan tikcu caan kan siang, kan cohlang kan pom tikah khai Baibal ca thiamthiam le degree sangsang ih ziang ih an siar lomi, an hmuh thei lomi, an theih thei lomi kha kannih Catholic pawlpi, Catholic Khrihfa pawl cun cuih thuthup kha kan hmufiang, kan theifiang, kan co ngah a si. Mifim le mithiam hnenih thuhmi cu Jesuh Khrih in mi santlai lo le mi menmen hnenah a phuang lang ih in simfiang ih kannih in a co ngahtu kan si. Mi lungawi za kan si. Thluasuah tumpi a cotu kan si. Jesuh Khrih ṭongkam hi Khrihfa lak le kohhran lak khalah tuisun ni tiang a hmaan rero ko. Kannih in Jesuh pekmi thuthup hi a co ngahtu, a zumtu kan sinak parah zumnak fek sin uhsi, kan duhdawtnak le kan rinsannak fekter sin uhsi. Thuthup in phuansaktu, in simfiangtu Jesuh Khrih kan nei ringring.